Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое Царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй. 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 Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Самому Христу, Цареви и Богу нашему. Коль возлюбленна селения Твоя, Господи сил! Желает и скончавается душа моя во дворы Господни, сердце мое и плоть моя возрадовастася о Бозе живе. Ибо птица обрете себе храмину, и горлица гнездо себе, идеже положит птенцы своя, олтари Твоя, Господи сил, Царю мой и Боже мой. Блажени живущии в дому Твоем, в веки веков восхвалят Тя. Блажен муж, емуже есть заступление у Тебе, восхождения в сердце своем положи, юдоль плачевную, в место еже положи, ибо благословение даст законополагаяй. Пойдут от силы в силу, явится Бог богов в Сионе. Господи Боже сил, услыши молитву мою, внуши, Боже Иаковль. Защитниче наш, виждь, Боже, и призри на лице христа Твоего. Яко лучше день един во дворех Твоих паче тысящ. Изволих приметатися в дому Бога моего паче, неже жити ми в селениих грешничих. Яко милость и истину любит Господь, Бог благодать и славу даст, Господь не лишит благих ходящих незлобием. Господи Боже сил, блажен человек уповаяй на Тя. Благоволил еси, Господи, землю Твою, возвратил еси плен Иаковль, оставил еси беззакония людей Твоих, покрыл еси вся грехи их. Укротил еси весь гнев Твой, возвратился еси от гнева ярости Твоея. Возврати нас, Боже спасений наших, и отврати ярость Твою от нас. Егда во веки прогневаешися на ны? Или простреши гнев Твой от рода в род? Боже, Ты обращься оживиши ны, и людие Твои возвеселятся о Тебе. Яви нам, Господи, милость Твою, и спасение Твое даждь нам. Услышу, что речет о мне Господь Бог, яко речет мир на люди Своя, и на преподобныя Своя, и на обращающия сердца к Нему. Обаче близ боящихся Его спасение, вселити славу в землю нашу. Милость и истина сретостеся, правда и мир облобызастася. Истина от земли возсия, и правда с небесе приниче, ибо Господь даст благость, и земля наша даст плод свой. Правда пред Ним предъидет, и положит в путь стопы своя. Приклони, Господи, ухо Твое, и услыши мя, яко нищ и убог есмь аз. Сохрани душу мою, яко преподобен есмь. Спаси раба Твоего, Боже мой, уповающаго на Тя. Помилуй мя, Господи, яко к Тебе воззову весь день. Возвесели душу раба Твоего, яко к Тебе взях душу мою. Яко Ты, Господи, благ и кроток и многомилостив всем призывающим Тя. Внуши, Господи, молитву мою, и вонми гласу моления моего. В день скорби моея воззвах к Тебе, яко услышал мя еси. Несть подобен Тебе в бозех, Господи, и несть по делом Твоим. Вси языцы, елики сотворил еси, приидут и поклонятся пред Тобою, Господи, и прославят имя Твое, яко велий еси Ты и творяй чудеса, Ты еси Бог един. Настави мя, Господи, на путь Твой, и пойду во истине Твоей, да возвеселится сердце мое боятися имене Твоего. Исповемся Тебе, Господи Боже мой, всем сердцем моим, и прославлю имя Твое в век, яко милость Твоя велия на мне, и избавил еси душу мою от ада преисподнейшаго. Боже, законопреступницы восташа на мя, и сонм державных взыскаша душу мою, и не предложиша Тебе пред собою. И Ты, Господи Боже мой, щедрый и милостивый, долготерпеливый и многомилостивый и истинный, призри на мя и помилуй мя, даждь державу Твою отроку Твоему, и спаси сына рабы Твоея. Сотвори со мною знамение во благо, и да видят ненавидящии мя и постыдятся, яко Ты, Господи, помогл ми и утешил мя еси. Сотвори со мною знамение во благо, и да видят ненавидящии мя и постыдятся, яко Ты, Господи, помогл ми и утешил мя еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Исповемся Тебе, Господи, всем сердцем моим, повем вся чудеса Твоя. Возвеселюся и возрадуюся о Тебе, пою имени Твоему, Вышний. Внегда возвратитися врагу моему вспять, изнемогут и погибнут от лица Твоего. Яко сотворил еси суд мой и прю мою, сел еси на престоле, судяй правду. Запретил еси языком, и погибе нечестивый, имя его потребил еси в век и в век века. Врагу оскудеша оружия в конец, и грады разрушил еси, погибе память его с шумом. И Господь во век пребывает, уготова на суд престол Свой, и Той судити имать вселенней в правду, судити имать людем в правоте. И бысть Господь прибежище убогому, помощник во благовремениих, в скорбех. И да уповают на Тя знающии имя Твое, яко не оставил еси взыскающих Тя, Господи. Пойте Господеви, живущему в Сионе, возвестите во языцех начинания Его. Яко взыскаяй крови их помяну, не забы звания убогих. Помилуй мя, Господи, виждь смирение мое от враг моих, возносяй мя от врат смертных, яко да возвещу вся хвалы Твоя во вратех дщере Сиони, возрадуемся о спасении Твоем. Углебоша языцы в пагубе, юже сотвориша, в сети сей, юже скрыша, увязе нога их. Знаем есть Господь, судьбы творяй, в делех руку своею увязе грешник. Да возвратятся грешницы во ад, вси языцы, забывающии Бога. Яко не до конца забвен будет нищий, терпение убогих не погибнет до конца. Воскресни, Господи, да не крепится человек, да судятся языцы пред Тобою. Постави, Господи, законоположителя над ними, да разумеют языцы, яко человецы суть. Вскую, Господи, отстоя далече, презираеши во благовремениих, в скорбех? Внегда гордитися нечестивому, возгарается нищий, увязают в советех, яже помышляют. Яко хвалимь есть грешный в похотех души своея, и обидяй благословимь есть. Раздражи Господа грешный, по множеству гнева своего не взыщет, несть Бога пред ним. Оскверняются путие его на всякое время, отъемлются судьбы Твоя от лица его, всеми враги своими обладает. Рече бо в сердце своем: не подвижуся от рода в род без зла. Егоже клятвы уста его полна суть, и горести и льсти, под языком его труд и болезнь. Приседит в ловительстве с богатыми в тайных, еже убити неповиннаго, очи его на нищаго призираете. Ловит в тайне, яко лев во ограде своей, ловит, еже восхитити нищаго, восхитити нищаго, внегда привлещи и в сети своей. Смирит его, преклонится и падет, внегда ему обладати убогими. Рече бо в сердце своем: забы Бог, отврати лице Свое, да не видит до конца. Воскресни, Господи Боже мой, да вознесется рука Твоя, не забуди убогих Твоих до конца. Чесо ради прогнева нечестивый Бога? Рече бо в сердце своем: не взыщет. Видиши, яко Ты болезнь и ярость смотряеши, да предан будет в руце Твои. Тебе оставлен есть нищий, сиру Ты буди помощник. Сокруши мышцу грешному и лукавому, взыщется грех его и не обрящется. Господь Царь во век и в век века, погибнете, языцы, от земли Его. Желание убогих услышал еси, Господи, уготованию сердца их внят ухо Твое. Суди сиру и смирену, да не приложит ктому величатися человек на земли. На Господа уповах, како речете души моей: превитай по горам, яко птица? Яко се грешницы налякоша лук, уготоваша стрелы в туле, состреляти во мраце правыя сердцем. Зане яже Ты совершил еси, они разрушиша, праведник же что сотвори? Господь во храме святем Своем. Господь, на небеси престол Его, очи Его на нищаго призираете, вежди Его испытаете сыны человеческия. Господь испытает праведнаго и нечестиваго, любяй же неправду ненавидит свою душу. Одождит же на грешники сети, огнь и жупел, и дух бурен, часть чаши их. Яко праведен Господь и правды возлюби, правоты виде лице Его. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Спаси мя, Господи, яко оскуде преподобный, яко умалишася истины от сынов человеческих. Суетная глагола кийждо ко искреннему своему, устне льстивыя в сердце, и в сердце глаголаша злая. Потребит Господь вся устны льстивыя, язык велеречивый, рекшыя: язык наш возвеличим, устны наша при нас суть, кто нам Господь есть? Страсти ради нищих, воздыхания убогих ныне воскресну, глаголет Господь, положуся во спасение, не обинюся о нем. Словеса Господня, словеса чиста, сребро разжжено, искушено земли, очищено седмерицею. Ты, Господи, сохраниши ны и соблюдеши ны от рода сего и во век. Окрест нечестивии ходят, по высоте Твоей умножил еси сыны человеческия. Доколе, Господи, забудеши мя до конца? Доколе отвращаеши лице Твое от мене? Доколе положу советы в души моей, болезни в сердце моем день и нощь? Доколе вознесется враг мой на мя? Призри, услыши мя, Господи Боже мой, просвети очи мои, да не когда усну в смерть, да не когда речет враг мой: укрепихся на него. Стужающии ми возрадуются, аще подвижуся. Аз же на милость Твою уповах, возрадуется сердце мое о спасении Твоем. Воспою Господеви, благодеявшему мне, и пою имени Господа Вышняго. Рече безумен в сердце своем: несть Бог. Растлеша и омерзишася в начинаниих, несть творяй благостыню. Господь с небесе приниче на сыны человеческия, видети, аще есть разумеваяй или взыскаяй Бога. Вси уклонишася, вкупе неключими быша, несть творяй благостыню, несть до единаго. Ни ли уразумеют вси делающии беззаконие, снедающии люди Моя в снедь хлеба? Господа не призваша. Тамо убояшася страха, идеже не бе страх, яко Господь в роде праведных. Совет нищаго посрамисте, Господь же упование его есть. Кто даст от Сиона спасение Израилево? Внегда возвратит Господь пленение людей Своих, возрадуется Иаков и возвеселится Израиль. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, кто обитает в жилищи Твоем? Или кто вселится во святую гору Твою? Ходяй непорочен и делаяй правду, глаголяй истину в сердце своем, иже не ульсти языком своим, и не сотвори искреннему своему зла, и поношения не прият на ближния своя, уничижен есть пред ним лукавнуяй, боящия же ся Господа славит, кленыйся искреннему своему и не отметаяся. Сребра своего не даде в лихву и мзды на неповинных не прият. Творяй сия не подвижится во век. Сохрани мя, Господи, яко на Тя уповах. Рех Господеви: Господь мой еси Ты, яко благих моих не требуеши. Святым, иже суть на земли, удиви Господь вся хотения Своя в них. Умножишася немощи их, по сих ускориша, не соберу соборы их от кровей, ни помяну же имен их устнама моима. Господь часть достояния моего и чаши моея, Ты еси устрояяй достояние мое мне. Ужя нападоша ми в державных моих, ибо достояние мое державно есть мне. Благословлю Господа, вразумившаго мя, еще же и до нощи наказаша мя утробы моя. Предзрех Господа предо мною выну, яко одесную мене есть, да не подвижуся. Сего ради возвеселися сердце мое, возрадовася язык мой, еще же и плоть моя вселится на уповании. Яко не оставиши душу мою во аде, ниже даси преподобному Твоему видети истления. Сказал ми еси пути живота, исполниши мя веселия с лицем Твоим, красота в деснице Твоей в конец. Услыши, Господи, правду мою, вонми молению моему, внуши молитву мою не во устнах льстивых. От лица Твоего судьба моя изыдет, очи мои да видита правоты. Искусил еси сердце мое, посетил еси нощию, искусил мя еси, и не обретеся во мне неправда. Яко да не возглаголют уста моя дел человеческих, за словеса устен Твоих аз сохраних пути жестоки. Соверши стопы моя во стезях Твоих, да не подвижутся стопы моя. Аз воззвах, яко услышал мя еси, Боже, приклони ухо Твое мне, услыши глаголы моя. Удиви милости Твоя, спасаяй уповающия на Тя от противящихся деснице Твоей. Сохрани мя, Господи, яко зеницу ока, в крове крилу Твоею покрыеши мя от лица нечестивых, острастших мя. Врази мои душу мою одержаша. Тук свой затвориша, уста их глаголаша гордыню. Изгонящии мя ныне обыдоша мя, очи свои возложиша уклонити на землю. Объяша мя, яко лев готов на лов и яко скимен обитаяй в тайных. Воскресни, Господи, предвари я и запни им, избави душу мою от нечестиваго, оружие Твое от враг руки Твоея. Господи, от малых от земли раздели я в животе их, сокровенных Твоих исполнися чрево их. Насытишася сынов и оставиша останки младенцем своим. Аз же правдою явлюся лицу Твоему, насыщуся, внегда явити ми ся славе Твоей. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Иже в девятый час нас ради плотию смерть вкусивый, умертви плоти нашея мудрование, Христе Боже, и спаси нас. И же в девятый час нас ради плоти и смерть вкусивый, умер Ты плоти нашей, а мудрование, Христе Божий, спаси нас. Приближится молитва моя пред Тя, Господи, по словеси Твоему же в девятый час нас ради плоти и смерть вкусивый, умер Ты плоти нашей, а мудрование, Христе Божий, спаси нас. прошение мое пред Тя, Господи, по словеси Твоему избави мя. И же в девятый час нас ради плоти и смерть вкусивый, умер Ты плоти нашей, а мудрование, Христе Божий, спаси нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Иже нас ради рождейся от Девы, распятие претерпев, Благий, испровергий смертию смерть, и воскресение явлей яко Бог, не презри, яже создал еси рукою Твоею. Яви человеколюбие Твое, Милостиве, приими рождшую Тя Богородицу, молящуюся за ны, и спаси, Спасе наш, люди отчаянныя. Не предаждь нас до конца имене Твоего ради, и не разори завета Твоего, и не отстави милости Твоея от нас. Авраама ради возлюбленнаго от Тебе, и за Исаака, раба Твоего, Израиля, святаго Твоего. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети, исцели немощи наша имене Твоего ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть Царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Видя разбойник Начальника жизни на кресте висяща, глаголаше: аще не бы Бог был воплощся, Иже с нами распныйся, не бы солнце лучи своя потаило, ниже бы земля трепещущи тряслася. Но вся терпяй, помяни мя, Господи, во Царствии Твоем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Посреде двою разбойнику мерило праведное обретеся Крест Твой: овому убо низводиму во ад тяготою хуления, другому же легчащуся от прегрешений к познанию богословия. Христе Боже, слава Тебе. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Агнца и Пастыря и Спаса мира на кресте зрящи, Рождшая Тя глаголаше слезящи: мир убо радуется, приемля избавление, утроба же Моя горит, зрящи Твое распятие, еже за всех терпиши, Сыне и Боже Мой. Господи, помилуй. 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 Иже на всякое время и на всякий час, на небеси и на земли покланяемый, славимый, Христе Боже, долготерпеливе, многомилостиве, многоблагоутробне, Иже праведныя любяй и грешныя милуяй, Иже вся зовый ко спасению обещания ради будущих благ. Сам, Господи, приими и наша в час сей молитвы, исправи живот наш к заповедем Твоим, души наша освяти, телеса очисти, помышления исправи, мысли очисти, избави нас от всякия скорби, зол и болезней, огради нас святыми Твоими ангелы, да ополчением их соблюдаеми и наставляеми, достигнем в соединение веры и в разум неприступныя Твоея славы, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тя величаем. Именем Господним, высокопреосвященнейший Владыко, благослови. Боже, ущедри ны, благослови ны, просвети лице Твое на ны и помилуй ны. Аминь. Господи, Владыко живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия и празднословия не даждь ми. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения, любве даруй ми, рабу Твоему. Ей, Господи Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Владыко Господи Иисусе Христе, Боже наш, долготерпевый о наших согрешениих и даже до нынешняго часа приведый нас, в оньже на животворящем древе вися, благоразумному разбойнику иже в рай путесотворил еси вход и смертию смерть разрушил еси, очисти нас, грешных и недостойных раб Твоих. Согрешихом бо и беззаконновахом, и несмы достойни возвести очеса наша, воззрети на высоту небесную, Зане оставихом путь правды Твоея, ходихом в волях сердец наших, но молим Твою безмерную благость: пощади нас, Господи, по множеству милости Твоея, спаси нас имене Твоего ради святаго, яко исчезоша в суете дние наши. Изми нас из руки сопротивнаго, остави нам грехи наша, умертви плотское наше мудрование, да ветхаго отложивше человека, в новаго облецемся, и Тебе поживем, нашему Владыце Благодетелю. И тако Твоим последующе повелением, в вечный покой достигнем, идеже есть всех веселящихся жилище. Ты бо еси воистинну истинное веселие, радость любящим Тя, Христе Боже наш, и Тебе славу возсылаем, со безначальным Твоим Отцем, пресвятым и благим, животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Во Царствии Твоем помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени нищии духом, яко тех есть Царство Небесное. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени плачущии, яко тии утешатся. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени кротцыи, яко тии наследят землю. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени алчущии и жаждущии правды, яко тии насытятся. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени милостивии, яко тии помиловани будут. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени чистии сердцем, яко тии Бога узрят. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени миротворцы, яко тии сынове Божии нарекутся. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени изгнани правды ради, яко тех есть Царство Небесное. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени есте, егда поносят вам, и изженут, и рекут всяк зол глагол на вы лжуще Мене ради. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Радуйтеся и веселитеся, яко мзда ваша многа на небесех. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Помяни нас, Владыко, егда приидеши во Царствии Твоем. Помяни нас, Святый, егда приидеши во Царствии Твоем. Лик небесный поет Тя и глаголет: Свят, свят, свят Господь Саваоф, исполнь небо и земля славы Твоея. Приступите к Нему и просветитеся, лица ваша не постыдятся. Лик небесный поет Тя и глаголет: Свят, свят, свят Господь Саваоф, исполнь небо и земля славы Твоея. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Лик святых ангел и архангел со всеми небесными силами поет Тя и глаголет: Свят, свят, свят Господь Саваоф, исполнь небо и земля славы Твоея. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Верую во единаго Бога Отца, Вседержителя, Творца небу и земли, видимым же всем и невидимым. И во единаго Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единороднаго, Иже от Отца рожденнаго прежде всех век, Света от Света, Бога истинна от Бога истинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу, Имже вся быша. Нас ради человек и нашего ради спасения сшедшаго с небес и воплотившагося от Духа Свята и Марии Девы, и вочеловечшася. Распятаго же за ны при Понтийстем Пилате, и страдавша, и погребенна, и воскресшаго в третий день по Писанием, и возшедшаго на небеса, и седящаго одесную Отца, и паки грядущаго со славою судити живым и мертвым, Егоже Царствию не будет конца. И в Духа Святаго, Господа Животворящаго, Иже от Отца исходящаго, Иже со Отцем и Сыном спокланяема и сславима, глаголавшаго пророки. Во едину святую, соборную, апостольскую Церковь. Исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущаго века. Аминь. Ослаби, остави, прости, Боже, прегрешения наша, вольная и невольная, яже в слове и в деле, яже в ведении и неведении, яже во дни и в нощи, яже во уме и помышлении, вся нам прости, яко благ и Человеколюбец. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое Царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. На горе преобразился еси, и якоже вмещаху ученицы Твои, славу Твою, Христе Боже, видеша, да егда Тя узрят распинаема, страдание убо уразумеют вольное, мирови же проповедят, яко Ты еси воистину Отчее сияние. Вознесыйся на Крест волею, тезоименитому Твоему новому жительству щедроты Твоя даруй, Христе Боже, возвесели нас силою Твоею, победы дая нам на супостаты, пособие имущим Твое оружие мира, непобедимую победу. Пророче Божий и Предтече благодати, главу Твою, яко шипок священнейший от земли обретше, исцеление всегда приемлем, ибо паки, якоже прежде, в мире проповедуеши покаяние. Православными догматы Церковь уяснив, и Христову, блаженне, честную икону почитати и покланятися всех научив, обличил еси иконоборцев безбожное веление, сего ради вопием ти: отче, радуйся, мудре Тарасие. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Со святыми упокой, Христе, души раб Твоих, идеже несть болезнь, ни печаль, ни воздыхание, но жизнь бесконечная. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Предстательство христиан непостыдное, ходатайство ко Творцу непреложное, не презри грешных молений гласы, но предвари, яко Благая, на помощь нас, верно зовущих Ти: ускори на молитву и потщися на умоление, предстательствующи присно, Богородице, чтущих Тя. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся Тебе, Господу Богу нашему, еже услышатися глас моления нашей молитвы, помиловати раба Твоего, здравие, долгоденствие блаженнейшего митрополита Онуфрия, предстоятеля Украинской Православной Церкви, благодатной, спасительной, и о здравии высокопреосвященнейшего митрополита Федора со богохранимою паствою, соборное наше духовенство, соборный православный наш народ, и о здравии, долгоденствии Нины со сродниками, за духовное и телесное исцеление ея, и о здравии болящего Иоанна, болящего Владимира, Елены, Тамары, Юлии, Николая, Виктора, о здравии тяжко болящей Людмилы, за исцеление ея, о здравии благодарных Иоанна и Марии, болящего Славика, юноши Николая, о здравии Яника, Софийки и Любови и Юрия, и о здравии инокини Анастасии, за духовное и телесное исцеление и сродников ея, и о здравии болящей Ольги, за исцеление ея, и Иоанна со чадами их и внуками, о здравии Василия, Магдалины, протоиерея Иоанна, Ольги со чадами и внуками, болящего воина Андрея, и болящую Анну, и всех наших воинов, и всех переселенных, и всех сущих в бедах и в напастях, в больницах, в болезнях лежащих, и о здравии на чужине трудящихся, и о здравии именинницы Эммы, именинника Артемия, болящего Михаила, Олены, Людмилы, за спасение воинов наших Михаила, Снежаны, Михаила, Владимира, Андрея, Артура, Андрея и всех наших воинов, учащейся Анны, Марины, учащейся Анны, Серафима, отрока Димитрия, Марии, о здравии Любови, воинов Анатолия, воина Виктора, воина Антония, воина Миколая, воина Евгена, без вести пропавшего Валерия, всех наших воинов, и архимандрита Лавра, Игнатия, протоиерея Вадима, болящих Дмитрия, Людмилы, Ирины, Ивана, Наталки, Марины, Федора, Марии, Федора, Анастасии, Данила, Владислава, Дианы, Анны, Дианы, Марии, Зоряны, Марии, Татьяны, Александра, Ивана, Владимира, Василия, Миланы, болящего Мирослава, Анны, Дениса, Наталки, и о здравии всех поминаемых в сорокоусте, и всех воинов, всех переселенных, и предстоящих, молящихся, благодатию и щедротами исполнити вся прошения их, ниспосылай людям нашим дар духовно-телесного исцеления, радость духовную, радость спасения, Дух Христов, покров Божия Матери, рцем вси: Господи, услыши, милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся, дабы мир и тишину вселити в землю нашу украинскую и избавити нас от всякого врага и супостата. Сердцем сокрушенным взываем Тебе, Господи, Источниче любви и милосердия, великодаровитый Защитниче наш, скоро услыши, милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о плодоносящих и добродеющих во святем и всечестнем храме сем, труждающихся, поющих и предстоящих людех, ожидающих от Тебе великия и богатыя милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив и человеколюбец Бог еси, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Долгоденственное, мирное житие, здравие и спасение подаждь, Господи, всем поминаемым нами о здравии. И сохрани их, Господи, на многая и благая лета. Господь крепость людем Своим даст. Господь крепость людям Своим даст. Господь благословит люди Своя миру. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих: блаженнейшего Дорофея, Николая, митрополита Николая Американского, схиархимандрита Иова, иеромонаха Алексия, Марии, Юрия, Олены, Василия, Гафии, Вероники, воина Василия, воина Владимира, воина Василия, всех наших воинов, погибших на поле брани за веру и Отечество, и упокоении приснопамятного Георгия, Тамары, Владимира и сродников, приснопамятного Георгия, Тамары, Владимира, Ксении, Анастасии, Феодота, Николая, Антонина, Михаила, Ирины, Георгия, приснопамятныя Анны, Ульяны, Татьяны, Дианы, Марии, Максима, Федора, Анны, Василия, Николая, Любови, Марии, Василия, приснопамятного Елены, Василия, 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 Марии, Анны, приснопамятного Романа, Николая, Василия, убиенного Петра. И всех поминаемых о упокоении, и поминаемых в сорокоусте, и о еже проститися им всякому прегрешению, вольному же и невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко да Господь Бог учинит души, идеже праведнии упокояются. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божия, Царства Небеснаго, оставления грехов у Христа, безсмертнаго Царя и Бога нашего, просим. Подай, Господи. Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко Ты еси воскресение, живот и покой усопших рабов Божиих, всех поминаемых нами о упокоении, поминаемых в сорокоусте, и воинов, на поле брани убиенных за веру и Отечество, Христе Боже наш. И Тебе славу возсылаем, со безначальным Твоим Отцем и всесвятым, благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Долгоденственное, мирное житие. Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, всем поминаемым нами о упокоении, поминаемым в сорокоусте и воинам, на поле брани убиенным за веру и Отечество. И сотвори им вечную память. Вечная память, вечная память. Блаженный покой, вечная им память. Блаженный покой, вечная им память. Во імя Отца і Сина і Святого Духа. Христос посреді нас. Нині продовжаєме чтення пророка Ісаії. Починаєме уже нині із 9 глави, де Господь наперед указує, як Божий народ має бити в сьому світі уважний, держатися Господа. Бо котрий народ не обращається до біющого його, то єсть до Господа, і к Господу Богу не прибігає, той народ слабий і незахищений. І отсіче Господь у Ізраїля, у народа, голову і хвіст, пальму і трость в єден день. Всьо отсіче. Старець і знатний — се голова. Но пророк, лжеучитель є у такому обществі хвіст, то єсть создающий пропаганду, коли мудрий старець, знатні люди, но вдруг повірують лживій пропаганді, і тот лжеучитель, пророк, начинає як хвіст крутити цілим тілом. Часто і нинішні політологи сю фразу із пророка Ісаї згадують. Но вона примінима для любого народа. Народ Божий, православний, тоже, коли совершає своє діло спасіння, вдруг приходять до нього нові лжеучителі, пропагандисти і начинають тот народ переучувати. Коли нам говорять, жителям Закарпаття, що ми були у складі многих держав, перетерпіли многі імперії, країни, мінялися границі, то шуточно кажуть: жителі Мукачева, не виходя із своєї хижі, ставали громадянами п'ятьох держав. Ми відповідаємо всім сьогодні слабеньким історикам, бо ні в Україні, ні в Росії, даже в Європі так, мало хто знає глибоку історію нашого древнього карпатського народа, русинського народа, котрий у своїй суті православний, і навіть пішовши в унію, осталися в православній службі, бо вона нічим не замінима, не є равноценного, чим би замінити восточний православний обряд, то єсть нашу службу. Так от, Бог благословляє нам видіти тот подвиг, що мінялися імперії і границі, то було би пів біди. Но біда була в другому. Приходили так називаємі освободителі і несли з собою свій язик, культуру, релігію або свою ідеологію, свою пропаганду. І потому терпіли ми і від австрійців. Уви, май був такий час, був демократичний у складі Чехословакії, но і там чехи вмішувалися в питання духовне наше, тормозили вибрати нам єпископа православного із среди русинов. А потом Совєтський Союз претерпіли сьме, но ми осталися, народ остався вірний, церковний. І нині сила наша не в тому, що ми много були в разних державах, а в тому, що ми були в разних державах, осталися в більшості православними. Поетому у нашому народі дуже тяжко приживався лжепророк, лжеучитель, котрий хотів би як хвіст крутити цілим регіоном. Не давалося. Народ бистро вичислив лжеца і обманщика, і його молитвами Господь отстраняв. Потому що такі вожді народа ведуть народ у заблужденіє, і, що страшно, і водимі, і ведучі — всі пропадуть. Почому? Цитіруєме пророка Ісаї: «Бо они лицеміри і злодії, і уста всіх говорять нечестиво. При всьому сьому не отвратиться гнів Його, і рука Його ще простерта, ібо беззаконня, як огинь, розгорілося і пожирає терновник. Ярость Господа опалить землю, і народ зробиться як би їда, пища для огня». Вот почому у православних всегда було чітко звучало, щоби наш народ не розтворився, не асимілювався. Нам треба держатися віри православної і восточного обряда, бо церковний язик — ето 95% разговорного язика, живого язика карпатських русинов. Поетому ні юліанський календарь ми не міняєм, ні язик церковний. Почому? То наші гарантії, що ми не розтворимся, не асимілюємся. Потому що, будучи православними, де би ми не били, в історичному часі, хоть де, але оставаяся дітьми Божіїми, Бог нас оберігав як у древності, так і нині. Про то свідчать многі люди, котрі приходять в наш край і знаходять людей, котрі свою націю, свій народ люблять, но ніхто з нас не обожествив націю. Ні, не нація в першу очередь, а Бог в першу очередь і Церков Христова. А в основному, єсли хоче народ і нація бути Божима, ізволь бути православними, держатися восточного календаря юліанського і восточного обряда, бо там всьо прописано. Там все учення православної церкви розлито в всіх наших піснях і в всіх наших тропарях, кондаках, стихирах. І потому, держася своєї віри, ми й туй діти Божі, радісні, невзирая на зовнішні проблеми, невзирая на якісь зовнішні ситуації, невзирая на міняючіся вічно визволителі. Нас усе всі йшли визволяти, хотя ми того їх не просили. Але визволителі всегда несли з собов свій язик, культуру і потом нагло міняли календарі і навіть пробували міняти релігію. Но Господь оберіг нас. І потому, читая нині пророка Ісаії, котрий так давно написав, а то ще у Старому Завіті, його слова звучать, як і нині для нас: «Для мене, для Господа, зогнуться між узниками, падуть між вбитими тоті, котрі не захотіли стати на путь Божий». Потому що тілько той, хто б став на путь благий, блаженний муж, котрий іде добрим путьом, а не йде на совіт, на раду нечестивих, той лиш буде так ся розвивати, як дерево при водах, і листя й не одпаде, і плоди будуть, і што запланує, успіє завершити. Так формуєся життя православних. Вне православної церкви не наша тема указувати страшні проблеми для таких людей. Нам важно знати, святі отці опытом кажуть: в церкви православної є спасіння, вне церкви, православія розводять руками. Може, Господь і спасе многих людей і вне православія, якимось путем, за щось. Бо в Біблії написано, що чоловік, роблячий добро, в любому народі приятний Богу, но приятний Богу, а не наслідник. Ведь сказано: хто буде мати віру і хреститься, буде спасений. Умова проста, доступна, легка. Но вияснилося, што вона для многих проблемна. Почому? Утратили орієнтир, утратили тот компас, ім'я котрому віра православна. Божа Мати, благослови наших людей, котрі вже третю неділю Великого Поста несуть подвиг поста і молитви. Дай нам, штоби ми і наші люди, і наші діти, і внуки ніколи би не забували нашу прекрасну історію нашого народу, древнього карпатського народу, так називає наш народ Константинопольський патріарх Мелетій у 1923 році, коли визнав за Карпаторуською православною церквою Томосом як церков автономна, то ясно стало, што, назвавши народ тоді, да й современний назвав так у Томосі Чехословацької православної церкви, тоже назвав наш народ карпатський народ, подразуміває дальше об'ясненню, што річ іде про русинов. Древній, сформований, збережений народ у Карпатах, котрий є носитель Кирило-Мефодіївського православія, духа, традиції, язика, культури, ну і, безумовно, того опыта, котрий ми перейняли, наші предки, від Кирила і Мефодія. Той опыт ми держим. Періодично звіряєм наш опыт з опытом Афона. Біжиме деколи на наші восточні землі, в Єрусалим, або на другі православні землі, щоб видіти, ци точно ми правильно віруєм. І коли попадаєм на грецькі церкви, монастирі, то удивляємся. Зайдім ми, жителі Закарпаття, в любоє село в Греції, а то нашоє село. Там так співають, як нас, не в смыслі напіви, а тексти і богослуженіє. І порозумівши, що скілько утратили уніати, коли лишилися православія, ми розумієм, выдержавши всі іспытання історичні, моляся за всіх наших людей, за громадян України, за владу, за воїнство, особливо за воїнство, ми й туй настоящі молитвенники, діти Божі, у вічності, вєдно з святыми, нині поминаємых святителя Тарасія Константинопольського, і з другими нашими святыми зможеме наслідовати Царство Божоє. Аминь. Христос посреди нас. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тя величаем. Именем Господним, высокопреосвященнейший Владыко, благослови. Боже, ущедри ны, благослови ны, просвети лице Твое на ны, помилуй ны. Аминь. Господи и Владыко живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия и празднословия не даждь ми. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения и любве даруй ми, рабу Твоему. Ей, Господи Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Боже, очисти мя грешнаго. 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 Боже, очисти мя грешнаго, помилуй. Господи и Владыко живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия и празднословия не даждь ми. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения и любве даруй ми, рабу Твоему. Ей, Господи Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Самому Христу, Цареви и Богу нашему. Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился еси зело, во исповедание и в велелепоту облеклся еси. Одеяйся светом, яко ризою, простираяй небо, яко кожу. Покрываяй водами превыспренняя Своя, полагаяй облаки на восхождение Свое, ходяй на крилу ветреню. Творяй Ангелы Своя духи и слуги Своя пламень огненный. Основаяй землю на тверди ея, не преклонится в век века. Бездна, яко риза, одеяние ея, на горах станут воды, от запрещения Твоего побегнут, от гласа грома Твоего убоятся. Восходят горы, нисходят поля в место, еже основал еси им. Предел положил еси, егоже не прейдут, ниже обратятся покрыти землю. Посылаяй источники в дебрех, посреде гор пройдут воды. Напаяют звери сельныя, ждут онагри в жажду свою. На тых птицы небесныя привитают, от среды камения дадят глас. Напаяяй горы от превыспренних Своих, от плода дел Твоих насытится земля. Прозябаяй траву скотом и злак на службу человеком, извести хлеб от земли. И вино веселит сердце человека, умастити лице елеем, и хлеб сердце человека укрепит. Насытятся древа польская, кедри ливанстии, ихже еси насадил. Тамо птицы вогнездятся, еродиево жилище предводительствует ими. Горы высокия еленем, камень прибежище заяцем. Сотворил есть луну во времена, солнце позна запад свой. Положил еси тьму, и бысть нощь, в нейже пройдут вси зверие дубравнии. Скимни рыкающии восхитити и взыскати от Бога пищу себе. Возсия солнце, и собрашася, в ложах своих лягут. Изыдет человек на дело свое и на делание свое до вечера. Яко возвеличишася дела Твоя, Господи, вся премудростию сотворил еси, исполнися земля твари Твоея. Сие море великое и пространное, тамо гади, ихже несть числа, животная малая с великими. Тамо корабли преплавают, змий сей, егоже создал еси ругатися ему. Вся к Тебе чают, дати пищу им во благо время. Давшу Тебе им, соберут, отверзшу Тебе руку, всяческая исполнятся благости, отвращшу же Тебе лице, возмятутся, отымеши дух их, исчезнут и в персть свою возвратятся. Послеши Духа Твоего, и созиждутся, обновиши лице земли. Буди слава Господня во веки, возвеселится Господь о делех Своих. Призираяй на землю, творяй ю трястися, прикасаяйся горам, и дымятся. Воспою Господеви в животе моем, пою Богу моему, дондеже есмь. Да усладится Ему беседа моя, аз же возвеселюся о Господе. Да исчезнут грешницы от земли и беззаконницы, якоже не быти им. Благослови, душе моя, Господа. Солнце позна запад свой. Положил еси тьму, и бысть нощь. Яко возвеличишася дела Твоя, Господи, вся премудростию сотворил еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех, Господу помолимся. Господи, помилуй. О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь, Господу помолимся. Господи, помилуй. О великом господине, отце нашем Блаженнейшем митрополите Онуфрии, господине нашем Высокопреосвященнейшем митрополите Феодоре, честнем пресвитерстве, во Христе диаконстве, о всем причте и людех, Господу помолимся. Господи, помилуй. О Богохранимей стране нашей, властех и воинстве ея, Господу помолимся. Господи, помилуй. О граде сем, всяком граде, стране и верою живущих в них, Господу помолимся. Господи, помилуй. О благорастворении воздухов, изобилии плодов земных и временех мирных, Господу помолимся. Господи, помилуй. О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их, Господу помолимся. Господи, помилуй. О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Бог мой, непорочен путь Его, словеса Господня разжжена, Защититель есть всех уповающих на Него. Яко кто бог, разве Господа? Или кто бог, разве Бога нашего? Бог препоясуяй мя силою, и положи непорочен путь мой. Совершаяй нозе мои, яко елени, и на высоких поставляяй мя. Научаяй руце мои на брань, и положил еси лук медян мышца моя. И дал ми еси защищение спасения, десница Твоя восприят мя, и наказание Твое исправит мя в конец, и наказание Твое то мя научит. Уширил еси стопы моя подо мною, и не изнемогосте плесне мои. Пожену враги моя, и погибну я, и не возвращуся, дондеже скончаются. Оскорблю их, и не возмогут стати, падут под ногами моими. И препоясал мя еси силою на брань, спял еси вся востающия на мя под мя. И врагов моих дал ми еси хребет, и ненавидящия мя потребил еси. Воззваша, и не бе спасаяй, ко Господу, и не услыша их. И истню я, яко прах пред лицем ветра, яко брение путей поглажду я. Избавиши мя от пререкания людей, поставиши мя во главу языков. Людие, ихже не ведех, работаша ми. В слух уха послушаша мя. Сынове чуждии солгаша ми. Сынове чуждии обетшаша и охромоша от стезь своих. Жив Господь, и благословен Бог, и да вознесется Бог спасения моего. Бог даяй отмщение ми, покоривый люди под мя, Избавитель мой от враг моих гневливых, от востающих на мя вознесеши мя, от мужа неправедна избавиши мя. Сего ради исповемся Тебе во языцех, Господи, и имени Твоему пою. Величаяй спасение царево и творяй милость христу Своему Давиду и семени его до века. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Небеса поведают славу Божию, творение же руку Его возвещает твердь. Дни отрыгает глагол, и нощь нощи возвещает разум. Не суть речи, ниже словеса, ихже не слышатся гласи их. Во всю землю изыде вещание их, в концы вселенныя глаголы их. В солнце положи селение Свое, и Той, яко жених исходяй от чертога Своего, возрадуется, яко исполин тещи путь. От края небесе исход Его, и сретение Его до края небесе, и несть иже укрыется теплоты Его. Закон Господень непорочен, обращаяй души, свидетельство Господне верно, умудряющее младенцы. Оправдания Господня права, веселящая сердце, заповедь Господня светла, просвещающая очи. Страх Господень чист, пребываяй в век века, судьбы Господни истинны, оправданы вкупе, вожделенны паче злата и камене честна многа, и слаждша паче меда и сота. Ибо раб Твой хранит я, внегда сохранити я, воздаяние много. Грехопадения кто разумеет? От тайных моих очисти мя, и от чуждих пощади раба Твоего, аще не обладает мною, тогда непорочен буду и очищуся от греха велика. И будут во благоволение словеса уст моих, и поучение сердца моего пред Тобою выну, Господи, Помощниче мой и Избавителю мой. Услышит тя Господь в день печали, защитит тя имя Бога Иаковля. Послет ти помощь от святаго, от Сиона заступит тя. Помянет всяку жертву твою, всесожжение твое тучно буди. Даст ти Господь по сердцу твоему и весь совет твой исполнит. Возрадуемся о спасении твоем и во имя Господа Бога нашего возвеличимся. Исполнит Господь вся прошения твоя. Ныне познах, яко спасе Господь христа Своего, услышит его с небесе святаго Своего, в силах спасение десницы Его. Сии на колесницах, и сии на конех, мы же во имя Господа Бога нашего призовем. Тии спяти быша и падоша, мы же востахом и исправихомся. Господи, спаси царя и услыши ны, в оньже аще день призовем Тя. Господи, силою Твоею возвеселится царь и о спасении Твоем возрадуется зело. Желание сердца его дал еси ему, и хотения устну его неси лишил его. Яко предварил еси его благословением благостынным, положил еси на главе его венец от камене честна. Живота просил есть у Тебе, и дал еси ему долготу дний во век века. Велия слава его спасением Твоим, славу и велелепие возложиши на него. Яко даси ему благословение во век веков, возвеселиши его радостию с лицем Твоим. Яко царь уповает на Господа, и милостию Вышняго не подвижится. Да обрящется рука Твоя всем врагом Твоим, десница Твоя да обрящет вся ненавидящия Тебе. Яко положиши их яко пещь огненную во время лица Твоего, Господь гневом Своим смятет я, и снесть их огнь. Плод их от земли погубиши, и семя их от сынов человеческих. Яко уклониша на Тя злая, помыслиша советы, ихже не возмогут составити. Яко положиши я хребет, во избытцех Твоих уготовиши лице их. Вознесися, Господи, силою Твоею, воспоем и поем силы Твоя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Боже, Боже мой, вонми ми, вскую оставил мя еси? Далече от спасения моего словеса грехопадений моих. Боже мой, воззову во дни, и не услышиши, и в нощи, и не в безумие мне. Ты же во святем живеши, хвало Израилева. На Тя уповаша отцы наши, уповаша, и избавил еси я. К Тебе воззваша, и спасошася, на Тя уповаша, и не постыдешася. Аз же есмь червь, а не человек, поношение человеком и уничижение людей. Вси видящии мя поругаша ми ся, глаголаша устнами, покиваша главою: упова на Господа, да избавит его, да спасет его, яко хощет его. Яко Ты еси исторгий мя из чрева, упование мое от сосцу матере моея. К Тебе привержен есмь от ложесн, от чрева матере моея Бог мой еси Ты. Да не отступиши от мене, яко скорбь близ, яко несть помогаяй ми. Обыдоша мя тельцы мнози, юнцы тучнии одержаша мя. Отверзоша на мя уста своя, яко лев восхищая и рыкая. Яко вода излияхся, и рассыпашася вся кости моя, бысть сердце мое яко воск, таяй посреде чрева моего. Изсше яко скудель крепость моя, и язык мой прильпе гортани моему, и в персть смерти свел мя еси. Яко обыдоша мя пси мнози, сонм лукавых одержаша мя, ископаша руце мои и нозе мои. Исчетоша вся кости моя, тии же смотриша и презреша мя. Разделиша ризы моя себе, и о одежди моей меташа жребий. Ты же, Господи, не удали помощь Твою от мене, на заступление мое вонми. Избави от оружия душу мою, из руки песии единородную мою. Спаси мя от уст львовых, и от рог единорожь смирение мое. Повем имя Твое братии моей, посреде церкве воспою Тя. Боящиися Господа, восхвалите Его, все семя Иаковле, прославите Его, да убоится же от Него все семя Израилево. Яко не уничижи, ниже негодова молитвы нищаго, ниже обрати лице Твое от мене, и егда воззвах к Нему, услыша мя. От Тебе похвала моя, в церкви велицей исповемся Тебе, молитвы моя воздам пред боящимися Его. Ядят убозии и насытятся, и восхвалят Господа взыскающии Его, жива будут сердца их в век века. Помянутся и обратятся ко Господу вси концы земли, и поклонятся пред Ним вся отечествия язык. Яко Господне есть царствие, Той обладает языки. Ядоша и поклонишася вси тучнии земли, пред Ним припадут вси нисходящии в землю, душа моя Тому живет. И семя мое поработает Ему, возвестит Господеви род грядущий. И возвестят правду Его людем родшимся, яже сотвори Господь. Господь пасет мя, ничтоже мя лишит. На месте злачне, тамо всели мя, на воде покойне воспита мя. Душу мою обрати, настави мя на стези правды, имене ради Своего. Аще бо и пойду посреде сени смертныя, не убоюся зла, яко Ты еси со мною, жезл Твой и палица Твоя, та мя утешиста. Уготовал еси предо мною трапезу сопротив стужающим мне, умастил еси елеом главу мою, чаша Твоя упоявающи мя, яко державна. И милость Твоя поженет мя вся дни живота моего, и еже вселити ми ся в дом Господень в долготу дний. Господня земля и исполнение ея, вселенная и вси живущии на ней. Той на морях основал ю есть, и на реках уготовал ю есть. Кто взыдет на гору Господню, или кто станет на месте святем Его? Неповинен рукама и чист сердцем, иже не прият всуе душу свою, и не клятся лестию искреннему своему. Сей приимет благословение от Господа и милостыню от Бога Спаса своего. Сей род ищущих Господа, ищущих лице Бога Иаковля. Возмите врата, князи, ваша, и возмитеся, врата вечная, и внидет Царь славы. Кто есть сей Царь славы? Господь крепок и силен, Господь силен в брани. Возмите врата, князи, ваша, и возмитеся, врата вечная, и внидет Царь славы. Кто есть сей Царь славы? Господь силен, Той есть Царь славы. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Паки, паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Святую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу, Приснодеву Марию, со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Твоя держава, Твое Царство, и сила, и слава, Отца и Сына, Святаго Духа, ныне и присно, во веки веков. Аминь. Господи, возвах Тебе, услыши меня, услыши меня, Господи. Господи, возвах Тебе, услыши меня, вон ми глас умоления моего, нигда возвати ми к Тебе, услыши меня, Господи. Да исправит Тя молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши меня, Господи. Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих. Не уклони сердце мое в словеса лукавствия, непщевати вины о гресех, с человеки делающими беззаконие, не сочтуся со избранными их. Накажет мя праведник милостию, обличит мя, елей же грешнаго да не намастит главы моея, яко еще и молитва моя во благоволениих их. Пожерты быша при камени судии их, услышатся глаголы мои, яко возмогоша. Яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости их при аде. Яко к Тебе, Господи, Господи, очи мои, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, и от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грешницы, един есмь аз, дондеже прейду. Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся. Пролию пред Ним моление мое, печаль мою пред Ним возвещу, внегда исчезати от мене духу моему, и Ты познал еси стези моя. На пути сем, по немуже хождах, скрыша сеть мне. Смотрях одесную и возглядах, и не бе знаяй мене. Погибе бегство от мене, и несть взыскаяй душу мою. Воззвах к Тебе, Господи, рех: Ты еси упование мое, часть моя еси на земли живых. Вонми молению моему, яко смирихся зело, избави мя от гонящих мя, яко укрепишася паче мене. Изведи из темницы душу мою, исповедатися имени Твоему. Мене ждут праведницы, дондеже воздаси мне. Из глубины воззвах к Тебе, Господи, Господи, услыши глас мой. Да будут уши Твои внемлюще гласу моления моего. Аще беззакония назриши, Господи, Господи, кто постоит? Яко у Тебе очищение есть. Господи, Крестом убивый льстиваго, от прелести его избави мя, согрешающаго и прельщаема, и постом очистив мя, даждь ми Твоя хотения совершити, яко да вижду, Владыко, радуяся честныя Страсти Твоя. Имене ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпе душа моя в слово Твое, упова душа моя на Господа. Уязвихся сладости оружием, Господи, и люте весь умертвихся. Исцели и оживи смиренную мою душу, копием прободыйся, Владыко, и язвена стрелою врага, яко щедр, исцели, и честных Твоих Страстей причастника мя покажи. От стражи утренния до нощи, от стражи утренния да уповает Израиль на Господа. Пощением, Господи, души просветивше, да сподобимся неосужденно Крест Твой видети в радости и поклонитися страхом и любовию, просвещает бо той Страсти Твоя вольныя, яже благоволи достигнути нам, яко Человеколюбец. Яко у Господа милость, и многое у Него избавление, Той избавит Израиля от всех беззаконий его. Преподобне отче Порфирие, ты Крест Христов на рамо взем, оставил еси вся и достигл еси пустыню, и брался еси с миродержцем, молитвами и постом вооружся, темже низложил еси с сим мудрование плотское, храм быв Божественнаго Духа. Хвалите Господа, вси языцы, похвалите Его, вси людие. Якоже три древле спасл есть от огня Бог Ангелом, и ныне тобою отроки три, в ров поползшияся, спасе, в кошнице бо якоже носими бяху, светом облака сих осени, три вообразивши кресты в телесех на обличение противящимся тебе, Порфирие. Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовек. Кто по достоянию воспоет напасти и болезни, беды и скорби твоя, иже по вере подвиги твоя, Порфирие? Многое бо твое сущее, еже по Бозе, показал еси дерзновение. Темже молим тя, дерзновение бо имаши, о нас молися ко Господу, спастися нам. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Тя видящи пригвождаема на Кресте, Иисусе, и Страсти приемлюща волею, Дева и Мати Твоя, Владыко, увы Мне, вопияше, Чадо сладкое, раны неправедно како терпиши, Врачу, исцеливый человеческое неможение и от тли всех избавивый милосердием Твоим? Свете тихий святыя славы Безсмертнаго Отца Небеснаго, Святаго, Блаженнаго, Иисусе Христе! Пришедше на запад солнца, видевше свет вечерний, поем Отца, Сына и Святаго Духа, Бога. Достоин еси во вся времена пет быти гласы преподобными, Сыне Божий, живот даяй, темже мир Тя славит. Вонмем. Прокимен, глас третий: Велий Господь и хвален зело во граде Бога нашего. Велий Господь и хвален зело во граде Бога нашего, во граде Бога нашего. Во граде Господа сил, во граде Бога нашего. Велий Господь и хвален зело во граде Бога нашего, во граде Бога нашего. Велий Господь и хвален зело во граде Бога нашего. Премудрость. Бытия чтение. Вонмем. Рече Господь Бог к Ною: вниди ты и весь дом твой в ковчег, яко тя видех праведна предо Мною в роде сем. От скотов же чистых введи к себе седмь седмь, мужеский пол и женский, от скотов же нечистых два два, мужеский пол и женский, и от птиц небесных чистых седмь седмь, мужеский пол и женский, и от всех птиц нечистых две две, мужеский пол и женский, препитати семя по всей земли. Еще бо дней седмь, Аз наведу дождь на землю 40 и 40 нощей, и потреблю всякое востание, еже сотворих, от лица всея земли. И сотвори Ное вся, елика заповеда ему Господь Бог. Вонмем. Прокимен, глас вторый: Уста моя возглаголют премудрость, и поучение сердца моего разум. Уста моя возглаголют премудрость, и поучение сердца моего разум, и поучение сердца моего разум. Услышите сия, вси языцы. Уста моя возглаголют премудрость, и поучение сердца моего разум, и поучение сердца моего разум. Уста моя возглаголют премудрость, и поучение сердца моего разум. Премудрость. Притчей чтение. Вонмем. Сыне, послушай мене, и блажени, иже пути моя сохранят. Услышите премудрость и умудритеся, и не отмещите. Блажен муж, иже послушает мене, и человек, иже пути моя сохранит, бдяй при моих дверех присно, соблюдаяй праги моих входов. Исходи бо мои исходи живота, и уготовляется хотение от Господа. Согрешающии же в мя нечествуют на своя души, и ненавидящии мя любят смерть. Премудрость созда себе дом и утверди столпов седмь, закла своя жертвенная и раствори в чаши своей вино, и уготова свою трапезу, посла своя рабы, созывающи с высоким проповеданием на чашу, глаголющи: иже есть безумен, да уклонится ко мне, и требующим ума рече: «Приидите, ядите мой хлеб и пийте вино, еже растворих вам, оставите безумие и живи будете, да во веки воцаритеся, и взыщите разума, да поживете, и исправите разум в ведении». Наказуяй злыя приимет себе безчестие, обличаяй же нечестиваго порочна сотворит себе, обличения бо нечестивому раны ему. Не обличай злых, да не возненавидят тебе, обличай премудра, и возлюбит тя. Даждь премудрому вину, и премудрейший будет. Сказуй праведному, и приложит приимати. Начало премудрости страх Господень, и совет святых разум, разумети бо закон помысла есть благаго. Сим бо образом многое поживеши время, и приложатся тебе лета живота. Сподоби, Господи, в вечер сей без греха сохранитися нам. Благословен еси, Господи Боже отец наших, и хвально и прославлено имя Твое во веки. Аминь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Владыко, вразуми мя оправданием Твоим. Благословен еси, Святый, просвети мя оправдании Твоими. Господи, милость Твоя во век, дел руку Твоею не презри. Тебе подобает хвала, Тебе подобает пение, Тебе слава подобает, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Исполним вечернюю молитву нашу Господеви. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Вечера всего совершенна, свята, мирна и безгрешна, Господа просим. Подай, Господи. Ангела мирна, верна наставника, хранителя душ и телес наших, Господа просим. Подай, Господи. Прощения и оставления грехов и прегрешений наших, Господа просим. Подай, Господи. Добрых и полезных душам нашим и мира мирови, у Господа просим. Подай, Господи. Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончати, у Господа просим. Подай, Господи. Христианския кончины живота нашего, безболезненны, непостыдны, мирны, и доброго ответа на Страшном судищи Христове просим. Подай, Господи. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко благ и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мир всем. И духови твоему. Главы наша Господеви преклоним. Тебе, Господи. Буди держава Царствия Твоего благословенна и препрославлена, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отца Тя Создателя написати дерзаю, Господи, животное сый земнородное, Твоего причащаяся образа, аще и сыновства погреших, блудно пожив, и забвением Твоих даров иждив богатство, да не убо отречеши мя, Твоему благоволивый Сыну Единородному крест мене ради плотию и смерть претерпети, но ублажив присвой к Тебе, Человеколюбче. К Тебе возведох очи мои, живущему на небеси. Се, яко очи раб в руку господий своих, яко очи рабыни в руку госпожи своея, тако очи наши ко Господу Богу нашему, дондеже ущедрит ны. Отца Тя Создателя написати дерзаю, Господи, животное сый земнородное, Твоего причащаяся образа, аще и сыновства погреших, блудно пожив и забвением Твоих даров иждив богатство, да не убо отречеши мя, Твоему благоволивый Сыну Единородному крест мене ради плотию и смерть претерпети, но ублажив присвой к Себе, Человеколюбче. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко по многу исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа моя поношения гобзующих и уничижения гордых. Лицы мученик противишася мучителем, глаголюще: мы воинствуем Царю сил, аще огню и мукам предасте нас, не отметаемся Троическия силы. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Егда Тя беззаконнии людие, Спасе, Живота всех, на древе обесиша, тогда и Всечистая Агница и Мати Твоя, предстоящи, рыдаше плачущи: Чадо Мое сладчайшее, Свете Моею очию, увы Мне, како посреде злодею к древу пригвоздитися претерпел еси, землю повесивый на водах? Ныне отпущаеши раба Твоего, Владыко, по глаголу Твоему, с миром, яко видеста очи мои спасение Твое, еже еси уготовал пред лицем всех людей, свет во откровение языков и славу людей Твоих Израиля. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть Царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Богородице Дево, радуйся, Благодатная Марие, Господь с Тобою, благословена Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Крестителю Христов, всех нас помяни, да избавимся от беззаконий наших, тебе бо дадеся благодать молитися за ны. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Молите за ны, святии апостоли, святии вси, да избавимся от бед и скорбей, вас бо теплыя предстатели ко Спасу стяжахом. Под Твое благоутробие прибегаем, Богородице, моления наша не презри во обстоянии, но от бед избави ны, едина Чистая, едина Благословенная. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Именем Господним, высокопреосвященнейший владыко, благослови. Сый благословен Христос Бог наш, всегда, ныне и присно, во веки веков. Аминь. Небесный Царю, веру утверди, языки укроти, мир умири, святый храм сей добре сохрани. Прежде отшедшия отцы и братию нашу в селениих праведных учини, и нас в покаянии и исповедании приими, яко Благий Человеколюбец. Господи, Владыко живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия, празднословия не даждь ми. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения, любве даруй ми, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Боже, очисти мя грешнаго. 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 Боже, очисти мя грешнаго, помилуй. Господи, Владыко живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия, празднословия не даждь ми. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения, любве даруй ми, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй ми зрети моя прегрешения, не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас; Господи, очисти грехи наша; Владыко, прости беззакония наша; Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть Царство, и сила, и слава, Отца, и Сына, и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Всесвятая Троице, единосущная Державо, нераздельное Царство, всех благих Вина, благоволи же о мне грешнем, утверди, вразуми сердце мое, всю мою отыми скверну. Просвети мою мысль, да выну славлю, пою и покланяюся, глаголю: един Свят, един Господь Иисус Христос, в славу Бога Отца. Аминь. Буди имя Господне благословенно отныне и до века. Буди имя Господне благословенно отныне и до века. Буди имя Господне благословенно отныне и до века. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благословлю Господа на всякое время, выну хвала Его во устех моих. О Господе похвалится душа моя, да услышат кротцыи и возвеселятся. Возвеличите Господа со мною, вознесем имя Его вкупе. Взысках Господа, и услыша мя, от всех скорбей моих избави мя. Приступите к Нему и просветитеся, лица ваша не постыдятся. Сей нищий воззва, и Господь услыша и, и от всех скорбей его спасе и. Ополчится Ангел Господень окрест боящихся Его и избавит их. Вкусите и видите, яко благ Господь; блажен муж, иже уповает Нань. Бойтеся Господа, вси святии Его, яко несть лишения боящимся Его. Богатии обнищаша и взалкаша, взыскающии же Господа не лишатся всякаго блага. Приидите, чада, послушайте мене, страху Господню научу вас. Кто есть человек хотяй живот, любяй дни видети благи? Удержи язык твой от зла, и устне твои, еже не глаголати льсти. Уклонися от зла и сотвори благо, взыщи мира и пожени и. Очи Господни на праведныя, уши Его в молитву их. Лице же Господне на творящия злая, еже потребити от земли память их. Воззваша праведнии, Господь услыша их, и от всех скорбей их избави их. Близ Господь сокрушенных сердцем, и смиренныя духом спасет. Многи скорби праведным, и от всех их избавит я Господь. Хранит Господь вся кости их, ни едина от них сокрушится. Смерть грешников люта, и ненавидящии праведнаго прегрешат. Избавит Господь души раб Своих, и не прегрешат вси уповающии на Него. Премудрость. Достойно есть, яко воистину, блажити Тя, Богородицу, присноблаженную и пренепорочную Матерь Бога нашего. Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейшую херувим и славнейшую без сравнения серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Высокопреосвященнейший Владыко, благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матере, силою Честнаго Животворящаго Креста, святых славных и всехвальных апостол, преподобных и богоносных отец наших, честнаго славнаго пророка, Предтечи и Крестителя Господня Иоанна, святых равноапостольных Кирилла и Мефодия, учителей славянских, святых преподобных Алексия Карпаторусскаго, Моисея Угрина, Иова Угольскаго и святителя Тарасия, архиепископа Константинопольскаго, егоже и память ныне совершаем, святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Благословение Господне на вас, Того благодатию и человеколюбием, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь.